Arui thorva, rarmeikap kachibingla mangāli pamda lei. Ashila kazanghaida ringphānāhaira, service hi tarākha lumsanghaira. Naongarābingna laa sāmikahai, Varewui mingli masotmikahai, ningyāng kachangkhatta. Varewui tekhamatei, Varewui themsak. Stage hi kateo hakmeisāsi jiakha tarākha ngokki kajina. Kha kateo kateonao, naodava hakmeili ngoklākra. Naongarābingna iwui mirin ngacheihaira, ishāva ishāvā da kahāng. Leishilāka, chara tāngailāka laa chi. Worship team lila kachungkha ningshida lei, ithumli ngathor, ngazin, laa eina ngashun, ithum youth session lila lumlāk eina thanrāmi shungda khalei theilaga Varewui sokhami mataimeida tāshungranu kaji hila hāngngai. Saikorali yāmeilu, yāmeisei. Leishiya Yaohoma Church wui khararnaobing, kala Proho shimli rāzangkahai ithum saikorali, aja zimiksho hiya tekmateilāk kahai, matakhak kahai, Varena ithumli zingkum 87 thanrāmihaiwui Varewui faithfulness, awui ningkatong declare sārumki kaji zimiksho atam samphang ngasakvang Jishu Khristawui mingli salam sāda lei. Christian Youth Society, Sirarakhong Baptist Church, 87 birth anniversary hiwui speaker sāradava maphaningsālākmana kho, mamachuk sālākmana. Kha crusade hili rāra da leisāhaoda, pastor na, ishi youth pastor na ngasan ngarumlaga, nali atam khuimingsanghaida hāngda lei kho, chieina ringphālāk eina, yes, pālākra. Rāmeikharda youth bingli khararchan sākhangarum, youth bingli Varewui pao shākhi sākhangarum kaji hi ningchānglāk kahai mi akha sāhaoda, pālākra da seihā sākazakzakla kakharāna. Ili rarkhameiya ngasanao ojā zangda lei, ili themkhameiya ojābing zangda lei, thālala arui ngathor tanja hi ina samphangda khaleiwui vang Vareli ningshilāk, kala Christian Youth Society wui youth chairman, youth executive bing, office bearer bing lila ningkashi kachungkha mida lei. Vareli masotmisei, Sirarakhong Christian Youth Society malingmeikharda zatvāranu kaji hila ringmeikapta arui ngathor chi hāngngai. Arui ngathor ithum ngamachukki kaji tuipong hi rebuild, semkāluishitsei, sākāluishitsei kajina. Rebuild, semkākhalui kaji topic hi shākhaoda iwui ningli ungkazang Bible khararchan akha arui ngathor phāngarumngai jina. Ithum makhararchan nganāngailāka. Tarākha matuilala malaiserhaowa. Kha khararchan chiya mamalailākmana. Mirin peida khararchan nganāngai. Nganuilakha eina āwo āyina ithumli meiphungli khararchan hānghaoda ithum story lover, khararchanli leikashiya mi sāhaoda ithum khararchan nganāngailāka. Chiwui vang eina arui ngathorla Bible li semkākhalui, semkāluishit kaji khararchan, Nehemiahwui khararchan hi nganārumngai jina. Varena awui mibingli Israelli panda leilakha Varena hāngkahai, iwui kahāng nganāakha, ngalei hili kasāngkha pānra. Iwui kahāng manganāakha, apam katāvali vāraithaora kaji tui hāngkahai lei. Hāngkahai athishurda ngarakzat rāshokhaowa jida. Babylon shipaibingna rai rātālaga Israel miyur katongali ngapon thuihao, khalei lan katong ngapon thuihao, athumli katāvali vāraithaowa. Psalm number 137 pāakha, "By the rivers of Babylon, there we sat down and we remember Zion." Babylon kong ngalemli ithumna pamzanga, siji. Babylon ngaleili vāthuihaola, mirao sāda vāpamthuikahai atamwui ning sākazi kachot chi Psalm number 137 li kapihaida khaleida. Chotchānglāk eina, chili Zion phaningkhaung tharan ithumna chapa. Chiwui shim thingtungli ithumwui tingteila hokthānghai. Laala masākapai atam, masākharar atam rāhaowa jida. Chili ithumli tukhuikahaiyabingna ithumli laa sālu ji. Kala ithumli rekakharekbingna ngashan sānganao khavai, Zionwui laa akha ithumli sāchitheilu da hānga. How can we sing the Lord's song in a strange land? Miramli ina Prohowui laa kathāda sāpairakhala? Ningchotlāk eina, athumwui tingteila saikora hailaga laa masāthuwa jida. Proholi Zionli shumshung ngashumnirnir sālaga leikasā laa khon chi aja shimānhaowa jida. Ning thenghaoda, kakhanang kachot chili ngarumla, laala masārar thuwa jiko. Mibingna manui shingnao jiko, Varewui mibingli. Zionwui laa chi sāyanglu jo, nganāyangsa da, manui shingnao jiko. How can we sing the Lord's song in a strange land? Ithumna Varewui laa chi kathāda, miram ngalei hili, ngakhei kangai ramli, laa chi kathāda sāra do da, ningchot tak eina hāng jine. Atam chitharanwui kachot ning katheng hāngkhavai makhalei chi, laa chi kapamang einala ithumna kathei samphanga. Vare ithumwui eina tālak eina thuihaira. Vare ithumli nothaira. Vare hi ithumwuili manganailuimana. Ina miramli yak kathāda thuihailaga, ina miramli pamlaga, Varewui laa, Zionwui laa kathāda sāluishitra do kaji hi, athumna ningthengna haoda, chithāda kapihaida lei. Thot kachida Babylon ngaleili mirao sāda vākapamwui kachot, khangashei phaningung chingda mamalai kapaiya thotchan akha ngasāthuihaowa da Israelwui thotchanna hānga. Chithāmang mada atam kasāngwui thili, Varivarana Susa keinungli Persia awungawui otram ngathada leikasā yarsho akha, Nehemiah kaho yarsho akhali Varivarana rākapangkhuiya jidalei. Nehemiah chapter 1 chi pāakha, ali kathāda rākapangkhui khala kaji kapihaida lei. Thangkha kashuirak eina Judahwui eina awui achina Hanani kala awui ngasotnaobing yaothui rāra sāi jimo. Nehemiahli yaothui rā chieina Nehemiahna, "Ngasotnaobing, iram chi kathāda leili do? Iwui mibing chi kathāda leili do? Kathāda okthuili do?" da khangahān atam tharan, Hanani kala awui ngasotnaobing china ngahānkakā tui chi nganālu. Iramnaobing chi ringshilak eina leili. Simasailak eina okthuida lei. Jerusalemwui phakola shaokhai miser haira. Kala ngavaila meina sita miser haira. Hāngdalei. Chapter 1 wui verse 4 li thākapā atam tharan, Nehemiahna tui chi kashā eina Nehemiahna pamzangda chapa. Kaihaira, kaikazam haira, meina sita ser haira, chuitukta haira kaji akhon shākhaoda, Nehemiahna awui mibing vang machuklaga, awui ram kaihaira kaji phaningunglaga Nehemiahna pamzangda chapa jidalei. Chieina tangla, chieina matam. Kala zimiksho kasāngwui vang sifu pama, ana kazingramwui Varivarali kakhum eina seihā sāpama da kapihaida lei ko shingra. Varivarawui tekhamatei, glory of God na pemthuda leikasā Jerusalem, Zion ngalei chi, achiva maishilak eina kaikazam ser haira, phakola kaihaira, ngavaila chuita haira, chuitukta haira kaji kashā eina Nehemiahna chapa. Nehemiahna pamzanglaga kakhum eina Proholi phāi. Nehemiah seek the Lord. Awui mirinli wukkhanangmeikap kaji pao samkaphang atam tharan, kaihaira, ithumwui society thihaira kaji atam tharan ana chapa. Pao chi shākhaoda Nehemiahna thāmeikap kaji, ngahānkakā kaji khi do, Nehemiahna chapta Proholi phāthuihaowa jidalei. Kaihaira, naram chi kaihaira, ithum mi chotlak eina, simasailak eina, vāhongnao thāda okthuida lei kaji akhon kashā eina ana chapa. Proholi phāthuihaowa jidalei. Awui immediate response, ana Proholi phāthuihaowa, seihā sāthuihaowa jidalei. Nehemiahna Prohowui shongmai ngareivāya. Ana khorumda khaleiya Varivara china, khamā zakshilak eina zihaiya ram chili ngahāmishapra kaji ana ngalāngda shitsanga. Ana phaninga. Chara tāda ningtheng kahai wuklung chili, mathingrik kahai kongrāra longngasakluishitra kaji hi Nehemiahna theiya, shitsanga. Awui ram kaikazam ser haira, phako chuihaira. Ngavai meina chuitukta haira kaji atam tharan, Varivaramangna sākāluishapra, Varivara mazangla masākāramra kaji ana heng sāda theihaoda ana Varivarali ngareivāhaowa jidalei. Varivarali heng sāda phāthuihaowa jidalei. Hāngda khalei pava ana khorumda khalei Varivarali ana theikazak zakhaiya jina. Varivara ana khorumda khalei Varivara chi ana theikazak zakhaiya. Theihamham machimana, shāhamham machimana. Varivara khipālak do kaji, Varivarawui sāshap pangshap ana theikazak zakhai. Hai sāhaoda, ana sāmishapra, shākhaoda ning katheng eina, ya da makhanang, khanangda chapthui kahai pa maningla, Varivarali ngareivā thuihaowa kajina. Aja ithumwui ram, ithumwui shimkhur, ithumwui church, ithumwui chinaongarā, ithumwui shimkhur, kaikazam ser kahai atam tharan, na nunghar da miramli vāpam thuihaora da zatda leika, shimli mapamngaithura, miwuili vāpi thuihaoka, shimli ram, ramli mapamngaimana, chinaongarā makhamashitwui vang eina, ramli ot vāsā thuihaoka da phaning leika, ya, iwui shim, iwui shimkhur, iwui chinaongarā, iwui ram khipāna sākarakhala, Vare da ngakaole kathā ludo, chi ngahānngailāk kaji ko. Vareli maphāla, semkā khavai hotnara da sāsākha, Sirarakhong yaron ngalā, zingkum 87 kashung hailala, Vareli maphārala, nana semkā khavai hotnara jiakha, impossible. Masāpaimara. Masāpaimara, masemkāpaimara. You must begin with God to rebuild. Vareli rikapta phāra. Chiwui thili semkāpaimara. Nehemiahna shākhaleoda Proholi ngareivāya jida, ishingra. China. Aja ithumna chi masākha, ithum masemkārarmara. Iwui kathem thangkhamei, nawui sākathei eina masemkārarlākmara, masākārarmara. Nehemiahwui ngahānkakā china ithumli khi theingasakhala jiakha, rimeikapta concern khalei, awui mibingwui vang phaningkhami, iya, iram hi achāngda khamachuk, ishi CYS achāngda khamachuk, ishi shimkhur hi achāngda khamachuk, iram khu hi achāngda khamachuk, chinaongarāwui khamashit makhamashit, leikashi maleikashi chāngda khamachuk kaji hi, concern khalei kaji hi. Kaikazam kahai shimkhurwui vanglapai, chinaongarāwui vanglapai, ramwui vanglapai, longnaowui vanglapai, iya da concern leida nawui lungli khamachuk kaji hi Nehemiahna sālāk ko. Chi ithumna kasā, tarākha sālāka. Aja iram khanuithot kayākhana concern leilāk eina machuklido. Kaihai ramwui vang, khamazithai ramwui vang. Kala kayākhana concern khalei chimang maningla, Vareli ngareivālido, Vareli phālido. Ngahānngailāka, ngahānngailāka. Ithum khanuithot kachungkhana aja ithumwui ramna makhangatunwui vang, ithumwui church na, ithumwui shimkhurna, makashungla ringkahai chiwui vang eina, mangatungla ringkahai chiwui vang eina ithumbing hi semkakāpali sharuk makhuila, concern khaleipa sharuk makhuila, Vareli kaphāpa maningla, ithum hi victim na sāthuiser kahaila. Victim na sā, makhangatunwui victim, kaihaiwui victim, ngamā khangashāwui victim na sāthuiser kahaina ithum khanuithot kachungkha. Concern leida phaningkhami, khamā hi kathāda raikhavai sāsido da mamachukla, Vareli maphāla, victim na sāserhaira. Marānao thāda, vāhongnao thāda miramli ningtakok eina thuihaira, iramli mungngaimana, iramwui khon zāra, shang mamashitngarokmana, shimkhur mamashitngarokmana, mashatngaroka. Ishāvā eina ishāvā mamashitmana, ishāmei mamashit, ini mamashitmana kajiwui stage li okthuida leida. Nehemiahwui khararchan hi shālaga, ina Nehemiahwui lairik hi pālaga, ithumwui ramli lam pachuk yang tharan, ithumwui ram, ithumwui shimkhur, ithumwui siblings, chinaongarā, ithumwui church si masailāk eina leichang, phākhola kai kazam serhairachang, ngavaila, ithumwui ngavaila sāta serhairachang kaji hi phaningkhui ko. Leikashi ramnaobing, Sirarakhong yaonaobing saikora, Nehemiahna semkāluishit kajiwui pangshap akha chiya, khangathuma pangshap akha chiya, pheisā maningmanei. Awui theithangkhameila maningmanei. Pangshap tarākha kasingabingli ana samphang zatlaga tui sākazatla maningmana. Awuili khalei katonga chikatlaga, awui yang kachikat mangla maningmana. Kha ana Vareli phāya. Nehemiah seek the Lord kajina. Hāngda khaleipa Vareli rida phākhuihaiakha, semkakā hi pailāka kaji hi Nehemiahna shitsang chaowa. Seihā kasā eina romlaga, semkā khavai hotkhanā atam tharan, semkakā hi pailāka kaji hi Nehemiah wuklungli confident leilāka, Nehemiahna shitsang chaowa, Vareli shitsang chaowa. Ina Vareli ngareikhava atam tharan, Varena ili ngareirāra kaji a shitsanga. Ina Varivarā chili kapo atam tharan, Varivarāna awui khanā chi ili milaga nganāmira kaji ana shitsanga. Ina Varivarāli ngakhumsanglaga Varivarāli ya da chaplaga kapo atam tharan, Varivarāna iwui akhon chi shāmira, awui khanā chi ili yield sālaga ili nganāmira kaji hi ana shitsanga. Iramnaobing, mashitsang makathā lei. Nava iva mashitsangli. Pao chi kashā eina Nehemiahna malung vātpai, kala ningthengna haida ramli mungngaimana jihaipai, kha chi mathāmana. Ana awui ramli ungngailāk haowa jidalei. Ana awui ramli misālāk haowa jidalei. Kala seihā panglāk eina sāphok haowa jidalei. Maramva ana thei, leida khalei kachot kachāng chi Varivarā mangna ngacheimishapra kaji ana shitsanga. Kaikahai phākho chi Varivarāli rida phākhuihaiakha, semkāluishit haora kaji ana ning nganungkhunghai. Doubt maleilākmana. Aja ithum khanada kachungkhana tamkhuihailala, ramli mungngaimana jidalei. Naram Bible katamnao tarākha shokra dalei ko, Paul. Ithum camp kachungkhali miyur zatphok dalei. Choinam long Imphal li, Thengarok ithum Bible katamnao kachungkha shokra dalei de. Tamkhui shikhui haira shima ramwui kashok kazang phaninglaga, ya, ramli mungngaimana jihaipaishina. Iram hiya mungpamngaimara ve. Khonsar loklaga, party khangaroklaga, church li mazangngaimara ve. Yaruili mungthānngaimara ve. CYS li mungthānngaimara ve. Jihaipaishina. Iramwui chingtha mang ko. Chiwuivang eina ithum Tangkhul Theological Association kathānabingna, Bible katamnao kum kachida hiyākha graduate sālaga, kali vāsārao khala, ramli munglākla, kali vāsārao khala da phāda khalei chi maram lei. Ramli mungngaimana. Ayarli ningtakhok, ot sāzat thuiser haina. Nehemiahva mathāmana, ava ram kai kachamser haira kaji eina, awui ramli leishi khangai, leishi thuihaowa, ramli ungngailāk haowa jidalei. Chapter 2 wui verse 1 li, tākapā atam tharanli, chapter 2 wui verse 1 azingpā kathā atam tharanli, Nehemiahna ningrei khasut eina, khanangzan eina, awungawui mangāli thangkha, drakhā thara kapli haisangmi jimo. Chieina awungana, Nehemiah, aja nawui chakmai hiya, wukhanang nada theilisei, na khi kazāla nali, jidalei ji, khararchan chi. Nawui ningli khanangzan eina nawui mai hiya, long face, aja va, khananglāk eina ning, na khi kathāhaola nali. Nali kazāla, da khangā atam tharanli Nehemiahna, awungali okpaimeiranu jidalei. Awungali okpaimeiranu. Iwui ramla, keinungla, ishāvā ngarāwui chikhur pamla, sākhaimiser haira. Phākhola sākhaimiser haira. Ngavaila sātamiser haira. Iwui chakmai kathāda mangarimhaipaira do, awunga. Kathāda i mathānpaira do, i kathāda ringphāpaira do, ngahānda lei. Nehemiahwui malung kharing, awui ram kaikahaiwui vang malung khamarang hāngkhavai maleimana kaji chi khararchan chimang pālaga ithumna kathei samphanga. Aja iramshongva chikathāwui malung kharing makhalei thai. Kaiphok thathar chili kaimei luikhavai, chungmeida matuisang kaji thai. Akhana kaida matuikahai atam tharanli, akhana machansanglaga, men phinmikhavai masāla, hakmeikhar kaji khamā, zikhavai phākazat thai. Ithumwui society. Mathāmana. Nehemiahli yangsei. Nehemiah thāda sāsei. Ana kasā chi saklākla, masakmana. Khi sādo thāda Varivarāli phāi. Chimang. Nehemiah seek the Lord. Nehemiahna Varivarāli phākho, ishingra. Chi sāsei. Ina youth ministry sāda South Shong, North Shong, kachungkha zatda leidei. Ithum youth, ojā thān ithum youth ministry sālaga. Iramshong, West Shongva, West Shongwui manglāli kakahao eina, teolākkahai church, South Shong teolākkahai church bingna manglāli kahaoda khalei hi ngateihaira kaji i hānghailāk, i hānghailāk. Mik rakphok haira athumva. Athumva mik rakphok haira, Vareli thuklāk eina phāphok haira da athumva. Vareli thuklāk eina phāhaosa, thukmeida theikhavai phāphok haira. Bible study sāngai athumli. Camp sāsa, iramli camp rāsāmilo, rāsāmilo da kaho hi athumna chungmeikhar haira. Iram West Shongva maholeimana ara. Crusade sāhaosa kaji tāngkhangai tānghaira. Chi shongva camp sāhaosa kaji hochon ngothai. Manglāli kakahaobing kala mahai kho da kapihai chi athum ming sāthuihaoki jida chi hi phaning chi kho marakhali. Iramva achālakha West Shong church hiwui church Vareshi haophokli kazangabingva sānglāda Vareshi sākahai vang penkahai nga maningakha. Vareli matheishingkhuila, shitkasang chi achowa sāda zatrākahai vang ka, achi shepithuihaira. Athumva mik rakphok haira. Agar thui, camp rāsāmilo, rāsāmilo da pokra hi masāmirarla da khalei da. Yaron ngalā rāsāmilo, manglāli kakahaowui sharuk chi athumbingna chungmeikhar haithai. Iram West Shongva camp sāhaosa kaji maholeimada. Kum akha akshi camp sāsālāk eina ungtā thuihaira da. Aya pastor nala hānghaira, ojā thānnala hānghaira. Ngasheida khalei chi immune sāhaida, mangasheithu chi, machokthu chi. Thāda khamāva leikhavai, hakkhavai chi. Thāda khangashei matheithu chi ka. Kharena naora, khanaona rera kaji chi rāshunghaithai. Iram shongva, CYS chairman, CYS executive kasā hi, tandi thāda sāda. Naramli kathā sākhala matheimana, iram pharung hi, kha teolāk da, Ukhrul nganai lāk da, thālala, CYS chairman, executive bing, tandi thāda sāda. CYS member bingnala makatomana, cooperation na mathāda mamingrokmana leaders bingnala. Avāvabingla chonao rābing mathālāk eina semlu chonao ithum atamna dala mahorsangmi jika. Nawui atamna cho, ithum atam kanai re, nawui atamna da mahorsangmi jika. Thāda singshantili ithum azingli control li pamshonlu jihai vang ka. Freedom makhami vang ka. Youth chairman masāngailākmana wo. Iram West Shongwui Christian youth chairman bingli Christian sākaji thāda hāngserda lei wo. Masāngaimana. Mi maleimada thāda kasāna. Shida lei da. Nava concern maleimala. Nawui ram kaida khalei concern maleimala. Nehemiahwui wuklungna malung maranglāka jida. Awui phākho, aramwui phākho kaihai chiwui vang, ana malung maranglāka jida. Aja ithum khanuithot kachungkhana Vareli phākhuilaga, Jishu Khrista shimphunga chili phākhuilaga, semkaluishitra jiakha, pailāka. Kha Vareli matheila, thāda iwui ina sāngai atamli sāra, ina masāngaimana jikha masāmara jiakha, masemkararlākmara. CYS executive phāra, chairman full time sāhaosa da phāda lei jida. Ishi pastor na kahāng. Chairman arui Sirarakhongwui Christian Youth Society wui full time wui vang, full pay sālaga, pay milaga, CYS chairman sāmikhavai phāra ji. Phāla masamphangmana jida lei da. Khananglāksa. Tolop khamipa chi thāhaolu. Na ramli pamlaga, nawui lairik katam kashina ayarli zatthuihaora jikha matheithura. Ramli pamra jikha, otram ngathamipaisa. Otram ngathamipaisa. Nehemiah thāda Vareli phālaga, otram ngathamipaisa. Tarma khamang otram ngathamipaisa. Kha kateoramna CYS chairman li khalem eina sāmikhavai chila voluntary tarākha ngokshokda lei. Iram shongva full time pay sālaga cho, tolop milaga sāhaosa chila, pheisāva leihaira, lanva leihaira. Kha mi masamphangthura. Phālala masamphangthura. Ramwui phākho kaihai chi, mankhavai, semkakhavai, mi masamphangthura. Avāvana seihā sāranu, machilipaimana. Arui iwui atamna, yaron ngalābing, ithum atamna. Nana sāra, ina sāra. Ishāvā, ishāvāna mangasunkhuidu kaji chi, machamnākhuidu kaji chi, mangashimkhuirardu kaji chi, inina ngashimkhuira. Inina chamnākhuisa. Iniwui atamna da ngakarkhui chi, tarākha sālāka. Nehemiahna inspection zatda ko. Awungawui khamayā huilaga ara awungana ningreikha sākahai khiwuivang khala ngahānlaga, ya, iram kahaira chiwuivang ana awungana khamayā mida, shimli hanunglaga awui ram chili ungzanglaga ana ngayā, ngathor, ngazin, mataila, ana ngayāshong inspection zatda ko. Kachikathā phākoli kaihao, kachili crack zatdao, kachi pamli chuidao, kayākha zakshida sāzao kaji hi inspection vāya jida chapter 2 li pākha, chapter 2 verse 11 li tāpaira. Nehemiahna inspection zatda ko. Kali kaihao khala chang, kali akhur leihao khala, kali ngayanhao khala da phāzatda jida. Ithumwui yaron ngalābing, avāvābing, aja Christian Youth Society na vātda khalei apam chili, akhur kahai chi kali khala na maphāpaira do, avāvābing, maphāngachonpairali. Naongarābingli phākhavai makasopairali. Awungana Nehemiahli, jo, unglu naramli, laga ungphālu, ungsākalu, ungsemkalu da lairik kapisangmilaga, governor li, ana semkara chi, ali thingla milu, beam la milu da, supply sāmilu da, kapi khami thāda, avāvā ithumbingna naongarābingli katongpaisa, kathongmipaisa. Semkalu. Chili otda lei, chili kaida lei, chili crack zathaira, chili ngayanhai maningma, chi mengphin khavai hotnalu da, avāvābingna katongmipaisa. Aja ithum mathāda, naongarāna sāran chila matheimana, khi sāran khala matheimana, CYS wui hotngarā khikhala avāvāna ningtangkhok maphaningmilākmana jiakha, khavāt akha leira, nala Vareli maphāmana. Nawui naongarā mangna, makaphā maningmana, nala maphāmana. Inspection zatkhavai, kasolu, kathonglu, kaji hi hāngngailāka. Aja ishi Sirarakhong Youth Society wui 87 birth anniversary, centenary nganailākura. Church wuila nganailāk haira, Women Society wuila nganailāk haira. Leikashirbing, atam rāhaina da khuikao iva. Vareli kaphā, Nehemiah thāda Vareli kaphā, khuktizang kachara thāda Vareli seihā kasā khangakhao. Iva khon shāmilu da, Varewui khanā, Varewui attention draw kasā darkar sāya khui. Phasāwui ningkachāng mang, manglārinwui values, spiritual values eina, ithumwui physical comfort hi khani phālā wan yanglaga, phasāwui ningkachāng, kakahao ma hina ritmeikhar haida da theikho. Ram katongali manglārinwui values li vāsakta makhui chithāli. Yaron ngalābing, nana shichinda khalei nawui, nana ngavaida khalei sariwui brand, khi brand ngavaili, nana khi brand wui pheihop tongli, khi brand phone singli, kachikathā smartphone singli, kachikathā mang chili, chuikhangai chuda attempt sāzatda khalei thai. Avāvāna chapda khalei hi naongarāwui demand masāmikhararwui vang chapda leida. Naongarābingna chapda khalei hi ishāvāna iwui ningkachāng masāmimana da chapda leida. Khanini chapda lei. Naola chap, avāvāla chap. Khiwuivang khala sai, nawui naoli Jishu Khrista, Vareli kaphā kajiva chi matamchitheihaila. Okathui ot chi phāzatlaga, nawui naowui ningkachāng chi samphangmikhavai, ngarinmikhavai hotnakazatli nao china chi demand sāthuihaowa. Nao chili bank account shomihaira, insurance li pheisā tarākha sangmihai china maningmana, Jishu Khristali phākhuikhami kajiva china khamataiyana. Vareli phālu inao, Vareli seihā sālu, Varewui akhanā chi nali nganāmikhavai polu kajiva chi tamkhami darkar sai. Naongarāli church vāsa da holu. Nganuilakha, nawui nao chi teoda khalei church vāsa, Bible vāsa da holu, kathong. Yaron kashung kahai atam tharanli, ava chili yaron nao pa china yuihaomo. Avana nao chili mathotchon church kāsa da, kha nao china yuihaoda ava ngachee lāka. Mamathot lengthuda lei. Naongalāva chili church kāsa, church kālu da kaho hi. Ava mahāngngathura da, avā mahāngngathura da. Amang Siphurim Leishapamang church kāda lei da. Laga church li rāli mavākhorummana. Naowui vang eina vāchap, vāchap, vāchap laga shim, ningreikha sut shim hanung, hanung jida lei da ithum avāvā hi. Khiwuivang do, nao mirin da phaning laga, avana concern leilāk, avāna concern leilāk. Ishi youth bing aya session khuihaira. Yaron ngalā kachungana Bible mangavāmana, awui Bible mangavāmana. Bible chili iwui aming kapisangaiya kachibing khangkālu kaja atam tharanli, ina youth camp kachungkha vāhaira, youth bing kachungana makhangkāmana. Camp chili vārāhaira, kha Bible chi ashāvāwui Bible, ashāvāwui Bible. Akhalatta Bible mangavāmana. Lupā shākhani mangmi, lupā shākathum mangmi, chi Bible malomirarmana. Kha lupā thing maga khami smartphone lomishapa. Lokhuishapa. Ngalang phailaga lokhuishapa. Farm sālaga lokhuishapa. Hathei lui vālaga lokhuishapa. Bible lupā shākathumwui malokhuirarmana jiakha spiritual values, manglā mirinwui kakahao eina, phasā mirinwui kakahao chi phālākwan khenga atam tharanli, phasā mirinwui kakahaona ritmeikhar leifei. Khiwuivang eina lupā shākathum Bible malokhuirar jido. Sports vāura jiakha, lupā lakh lakh pheikhui kashap thāda iram kathā ila. Iramwui hi lamlang eina iram phalungwui marakli lunggui shokvai apam akha lei da. Sports vāura jiakha, chili mapi mapamla lunggui tāphuk ji. Shimli manungmana. Pheisā tarākha pheikhuishapa sports vang. Kha camp sāhaosa, thangda nawui ngalang chikatmilu, laga lunggui chi tāphuksa kaja atam tharanliva, mi marālākmana. Yaron nao mangavāmana. Bible tamchitheiakha, theiser kahai thei ithum yaron ngalā. Bible khararchan hāngakha, Nehemiah khararchan hāngakha, ai shāhaira jida leira. Chāmkot kahai khararchanna da theida leira. Kha na Varivarāli theila, Varivarāli kachangkhat, nawui master pa chili na theila. Awui maramli nana tarākha theisālala, a mashāli nana masamphanglākmana, nawui wuklung masamphanglākranga jiakhava, nana awui maramli tarākha katheiwui kankhana akhala maleimana. Yaron ngalābing, avāvābing, Varivarāwui maramli na tarākha thei, nawuili full of information about God, about Jishuwui maramli. Nawui kui hi pemtinghai, Bible wui khararchan hi katongali tipsanghai. Kha Varivarāli personally encounter masālākmana jiakha, Jishu Khristaliva nawui mirin hi, wuklung hi, naida khuilu da mamisanglākmana jiakha, nana awui maramli tarākha katheiwui kakhalat maleimana, akhala maleimana. Maleilākmana. Bible tarākha theilala, a mashāna nali matheimara ashama. Awui maramli na tarākha thei. Nana master, nana, nawui akhavāpa maramli tarākha theisālala, akhavāpana, na khipā do? Chikha atam tharanli, nana awui maramli tarākha katheiwui kankhana leila, maleilākmana. Maleilākmana ko ishi Varivarā. Tazak eina theilu. Theishingkhuilu, Varivarā chili mazapyanglu. Thāda yangvālaga nganam chi nganamphai kaji chimang mashapmana. Na hāngda khalei han chi nganamphai kaji chimang mashapmana wo. Shaikhuilāklu se. Oh, taste and see that the Lord is good, for he tastes like honey in the rock. Jida. Lungguili, lunghangli kazanga khuira hi shimmeikharra jimo. Thingli kazanga khuirali mo. Lunghang pamli kazanga khuira shimshingai jida. Lāna kahāng. Oh, taste and see that the Lord is good. Varivarā hi phālāka kaji mazapyanglu jida. A nganam khanganam mang mashapmana. Nana vāyanglaga semhai kasā meoma kaji vāsingyang darkar sai. Mathālākli kaji pa maningla texture chi kathā do, da vānganui khayang, vāsā chi khayang darkar sai. Mathingrik hai tara chili, zingham kasā chili, mathingnali tara chiva refreshing sāna marongli vākhayang chi mashapmana. Kashan chonrai tāla ngokchanglu, lupkhuilāklu, riyakkhuilāklu. Petlāk eina riyakkhuilu, ning mathingra dala. Varivarā shāham machinglu. Varivarāwui maramli theiham machialu. Tazak eina theilu. Theishingkhuilu. Khangayam leilākra. Varivarāva ngayamlāka. Ina yur mirin da Jishu Khristali khuisangda ringrāngai mirin hi, 2000 kum eina chirāshungda zatrāngai mirin hi, kakhanang kachot tarākha phungai, kha ringkaphāwui eina kakhanang hi Phalā onkhayang atam tharanli ringkaphā pāna ritmeishon ritmeithai. Khiwuivang khala ina khorumda khalei Proho Jishu Khristali shimlāka. Ngayamlāka. Oh, taste and see that the Lord is good. Avāvābing, nawui naona cham mangakha inao cham khamang chi mamashungmana jiakha, inao cham mamangalo, mamashungmana hānglo. Hāngshingngailu. Thangkha inao chamli mamashungmana khiwuivang mangda da kharar, akhama nana manglaga um jiakha nao chi pungpaira. Gancha lui kasā hi mashunga jiakha inao, mirin paida gancha lui sāda okthuisa iramva. Gancha lui kasāli sokhami lei da hānglo. Gancha lui sālaga ringra kaji hina mirin masākhuimana, makānāmana jiakha inao masālākalo da hānglo. Mamashungmana da hāngshingngailu. Khalikha sāwat hi mamashungmana jiakha inao mamashungmako, malialo, lilaga okthuira jiakha mirin masākhuimara ko da hāngshingngailu, tachak eina hānglo. Thangkha kharar naona khaliwui vang eina, laga nana li um jiakha, nao chi pungpara. Kathāda vāura do, kali vāura do, ishāvā. Ishāvā kali vāura do, nawui nao chi kali vāura da phaningda. Yaronnao mirin kachungkha, ina camp li vālaga iwuili counseling rāda, amei samphangsa da kharā atam tharanli, chungonu khararchan hānglu kaja atam tharanli, Jishu Khristali encounter kasāwui struggle maninglākmana. Shimkhurwui, ishāvā eina ishāvā kajiwui struggle mangai. Ishāvā phālāka, yarui society wui kathānana. Ishāvā phālāka, yarui vang phālāka. Ramnao katongana ya, ishāvā nashāvā phālākko da hāngsera. Kha naoliva, naowui kakhanang kachot khararchan thangkha nina meiphungli manganāmimana jida. Ishāvā doctor na, mi katongana kazāt raimiya, kha iwui emotional needs, iwui wuklungli ngashaida chapta, ina leikashi leilaga kaphaning kahaiwui, iwui katam kashiwui vang eina career maphākhui katheiwui, pungkhangapai ishāvāna, inao, na pungpaola da thangkha nina iwui khararchan manganāmimana. Maramva ishāvāva miwui vang ngalang zārthuihaowa. Ishāvāva okathui otli ngalang zārlāk eina zata. Kha iwui manglārinwui, iwui wuklungwui khangasheiva manganāmilākmana jida. Yaron ngalābing, avāvābing, Nehemiahva awui Vareli theikazakzak haiko, theiham machimako, shāham machimako, tachak eina theiko. Laga, ina kaikazam eina da kashā atam tharan, ina iwui Proho Vareli phāakha, ana semkāluishitra kaji a shitsangchaowa. Nehemiahwui tamkhuisā. Khalattawui leikashi maramli aya, ojā thānnala hānga, pastor nala tarākha hānga, i tarākha mahāngmara. Kha youth bing, na khalatta leishina kahai vang eina, nashāvā, nashāvā kachap khon mashāthu jida. Na khalatta na leishina kahai vang, na phone mang chili zatlaga, ngathor thui phone, earpiece sanglaga khipākhala chān mangazekmana, gaming mareopamlaga, Atam chāna mungpimana, atam chāna mung phasāmana, nashāvāna nawui maramli khararchan sāngailāk. Nawui katam kashiwui maramli khararchan sāngailāk. Meiphungli pamkhangarum atam akhala mamina, nava ngalang zārlāka. Ngasotnao pāng, ngasotnaoli nawui atam katonga mihaowa. Nawui phone li nawui atam katonga mihaira nava. Nashāvāli pung akha nungdala mamimana. Nashāvāli pung akha nungdala mamimana jiakha, kathāda semkāra do nawui shimkhur chi? Masemkāpailākmara. Chotkārvara, ngasheikārvara. Avāvābing, nana nali leishina kahai vang eina, na khalattali leishina kahai vang eina, nawui naongarāwui attention phap matāthu ji. Naona ya ishāvā shimli thakdong si ji phāra chang jiakha, yarui ot mang sā jiakha, lui ot mang, office ot mang ngalang zārthuira jiakha, nawui naona ritchangda leiko, nawui attention phāda leiko. Nawui naona thai leiko, ya, ava, avā, iwui khararchan nganāmilo. Ngasotnaonala mahāngda lei, ngatui. Nao chila face sāda leiko. Ngasotnaobing mali khayā khamala tui. Nao chila face sāda lei. Laga avana manganāmikha khipāna nganāmira do? Ameina manganāmikha, achonna manganāmikha khipāna nganāmira do? Meiphungli chinaongarā mashitri pamkhangarum tarākha sāhaira da khui. Vareli leikashi, Vareli kaphā. Okathui otli phākazat, okathui otli leikashi, khani hi phalā onyangsa. Laga kachipāna ritmeilikhala kaji hi yangsa. Khanaowali ina hāngkupsanghai leikashibing, kaikazam kahai naramwui manglārin, shimkhurrin, yaruirin semkaluishitsa jiakha Nehemiahli yangsa, awui thāda sāsa. Ana khi sādo, masaklākmana, pailāka. Ana Jerusalem phākho kaikazam serhaira, ngavaila meina chuitāhaira, kaja atam tharan, heng sāda ana Varivarali ngareivāya jida. Heng sāda ana Varivarali phāthuihaowa jida. Heng sāda ana khukti zang Varivarali seihā sāluiya jida. Laana kahāng, khi sāda otram mangathangaira, nawui yāng pangshap leilakha, Prohona nala hānga, mayarngalā hiya okathui kahorna, okathui machina. Khanishida maokthuiluimara, khanishida maonluimara. Atam leida leilakha otram mathāluiluisa. Na yaruingalā sāshon majimara, gaharnao katonao khani leikahai atam tharan, yaruingalāwui stage na miss sālākhaora. Chi miss masākhavai, regret masākhavai, choir pamkhuilu, youth executive sākhuilu. Choir kapamli, tandi thāda mapamlu. Pamkhuilu. Naoda rarkahai atam tharanli, ya, ila junior choir sāsāda kajiwui ningai khamā maleilākmara, ningyānglākra na, na kapen kachungkha leira. Youth executive sāsāda kajiwui ningyāngkhong kachungkha leira. Youth chairman sāsāda kajiwui ningyāngkhong kachungkha leira ko. Achiva tandi thāda sāsāpai, akhama va na ningyānglākra ko. Chieina sāngailāk eina sālu choir, sāngailāk eina sālu youth executive. Khamakhanga shimphunglei Proho Jishu manga machimlāsa. Kachot kachāng rāranu, muiya tangmanglala, ana mahorhaimara, ali shitkasangbingna. Jishu Khrista mazangla semkāra jiakha, ishingrā masemkāpaimara. Jishu Khrista mazangla nawui kathem nawui sākathei eina sākāra jiakha, ishingrā masākāpaimara. Chiwuivang eina semkaluishitsa jiakha, we must begin with Christ. Jishu Khrista eina haophokra. Seihā sāsa.